Lingua. A mio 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 lingua. A lingua corsa per mè hè vechja quant'è a terra di Corsica. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? A lingua corsa l'aghju micca amparata à a scola. Allora, certe volte dicu sempre ridendu cù i mo amichi, u babbacciuleghju u corsu, perchè l'aghju amparatu cù mè, parlendu cù mamona, a mo corcia mamona, di u paese di Montemaiò, u mo corciu babbu di Munaccia d'Auddè. Allora, hè impurtante ciò chì dicu, perchè corci vole dì per mè chì sò oghje, sò in un altru mondu, è u mo bagnu linguisticu meiu era a mo famiglia, è oghje sò più quì. Mamma, ci hè sempre mamma, parli tantu, tantu corsu cun ella, ma si face micca cusì. Quandu l'aduprate a lingua corsa? T'aghju i mo amichi quassù in Corti, di a squadra Chjar di Luna, ci vidimu, parlemu corsu, perchè cantemu. Hè più faciule di parlà corsu cantendu. Dopu, à u travagliu, t'aghju à dì, hè un pocu difficiule, perchè a ghjente à u giru di mè ùn parlanu micca corsu. Allora, certi parlanu appenucciu è t'anu paura di lampà una parolla cusì, dunque si parla in francese. È quandu tù sì dopu ubligatu à travaglià cù certi servizii di l'Istatu, si parla in francese, si parla micca corsu. È hè un pocu, hè què chì ci manca oghje, perchè per amparà u corsu ci vole à parlà u corsu tutti i ghjorni. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Per mè hè impurtante perchè hè u passatu, ci hè u presente oghje, perchè ci hè assai affari chì si passanu, ancu a cuufficialità di a lingua è tutti st'affari cusì, è ci vole à custruì l'avvene, è l'avvene ci vole à custruì pensendu sempre in questa lingua corsa, perchè sta lingua oghje chì tù sia, chì tù sia di Corsica Suttana, di Corsica Suprana, chì tù sia di diritta, di mancu, di naziunalistu, tuttu u mondu oghje sò tutti d'accunsentu. A lingua hè un primu puntu, hè veramente un cimentu cumunu. Per mè hè impurtante sta lingua. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Oghje mi pare chì a lingua, s'è no femu micca qualcosa tutti inseme, d'appressu à mè, adesso hè difficiule di tene qualcosa, di tene a nostra storia. Tutti st'anziani corsi si sò battuti, si sò battuti, parlanu corsu. Oghje, s'è tù vai in tutti sti paesi, si parla più corsu, hè difficiule di parlà corsu. Dunque, per mè, preferiscu pensà chì l'avvene di sta lingua hè bè, micca à u cuntrariu, perchè allora si pò piantà oghje di fà e scole bislingue è tutti st'affari cusì.